Ashi bushoo bi beeyi dechich gaawoon gawaatoo eenoon ganjiihe, shiijja shiijjarihe, bi shiton aafiihe immoo beeti Kafi qaabbechina'ochi yiiphoone. Gaawee halloo quyee beeti wodde shuunee boochina'oche ikkoo wotta bi kishoochi giiti taatee gidoonaa giidoon xibaa shiqqiyaanoon, giraa gaanniyaanoon, ikke baddiibaanoon bi hakkiti wottoon maccoo bi gaacon hakki gaatane. Eboommi gallaa mechi asheena'ochi kiinoo wotta geeciihe. Noo hanaachino qannawona wonnee Kafi taatee qeejjee shafiroona shabaattee Kafechochi mikkiree kechi naayina'o oogee yawoon dufaanoon andi beddaha aree iraashoona ceekkee beeti ikke niheeno magshagoona boonna tookka'a yagoo geddatonoone. Bi kiino noonoo qocoonaa konaatittinoon oogiyoo, niyoonaa gaachoo goto ama gato gaata hini niheeno waanee indoona no danemmi moochaafoone. Eboommi bogayoonaa gafoona wonnee Kafi oogittinoon quyee quyi'i shimitte bushiishina'ochee shiijjetina'on geddii aabbaa wudde bushaa bushoon ciinnitan noon shakkiite Kafi Televizhiine iibbeeno Awaaraano Alemu Aaxxine. Kafaafi mikkiree kechii naayina'o caddoo shabaattootinoon barbare qiheena'o mallete heete. Ebashiche ikkoo wotta awaaraashoone. Ebin beqqimona andi beddaha yine iraashoona ceekkee beeti hanaachino iibbeeno ikkeenoone. Taroon. Abeet. Abete bon. Abeet. Shigoona itto shiijjeti gooroona eeno. Ace Zamacho yaab yiixeena totaachi beta. Ebin ittoshi dammari gaambicho bitune. Ikkaballa. Shabaatto shaahi ta idim. Awaaraashittinoo geto. Aaraa gutta woraabo wossani immiti awaajjoon gettecho awaaraasho. Shooddo gaallo giddebe geta gabiye godooche. Baandiro geto, baandire sigo. Goppira beete, goppaacho? Goppaacho. Goppaachon kichi yechehe. Shooddo gaallo giddebe ara gutta woraafo wossaniti wossanoon awaaraasho awaajjo geta waaye be'i. Awaajjo getti beeto awaaraashoona. Ebini taabbi geteno waayet. Tawo gubbi wotta Yeeri alla bi taariko dufaanoona. Ta shabaattinnooch beddaha tamaarito ta in gedaaminti shuunaa be hizbooni irtooche kichooch ibero shuunaa ibero hallaa beeti andi ibero no Yeeri deewi ibere mooyona eboommi idi moocho ta bechite. Andi wondi itto gettimmoochina iberone. Oogo taatoommi gaata koni bushoona ooge kuppheto arito, illa gidecho gidecho ooge. Andi awaaraashittinooni no ariya beto taye no beto eboshi ari beto itto magi beeta awaaraashittinooni. Ebi af beeton halla itto shini hani hoba aato kotti ini awaaraashittino baato barero dammite mon arito mochi baate won. Ikke guraabbeeno awaara nadi geta waa deqqi buwa. Illa roo gonde mooyo areera gobbeete. Eb deqqitinooni illa koni aallito ga, koni wuxito ga archiyaache. Eb areeno ba awaaraashaw deqqi bekke kaate bo aalleta echetaani illa roonta tijje mooyo aalla. Ebina boqe xaa'ooch xumoon xiitona wuxi'i. Bushoon xuqqi dichichi, gubbu xuqqi hollichi, xiitona wuxichi. Beshe bitara, Taaddasa Wolde Kichi beegeta, biya mi'ootisa, biino woma, echete, illa rooni tiijach. Egeettuma gambode. Arana axi, goberaa goobi, shaasharaa bi doodochi. Geto ta nihi niheena. Eboshi ukkureetete, gobo ukkureetete, gawaato ukkureetete. Awaaraashittinooni. Awaaraashittino awaajji getoon ella. Awaaraasho geto, awaajjo getoon. Awaajjo koni nan bi gettemo ara gutta woraafo wossanito awaaraashoonan. Ebaro bano tookka gettete, taabbi gettitone. Ta wotta gubbi Yeeri gallete baani. Illa awaajjo getoochi shagaachani, ta idimo shagaachani, awaaraashittinoona ukkiraa yagaa. Kone waara shito, ittoshi? Aato maake, amoona waara. Kafe taate. Kafe taate. Taatuwan oogi beeto, illa qixoono deqqi beeto, qixoono immi beeto, shallami beeto, harshoo shallami beeto, ginoo shallami beeto, showoo shallami beeto taatuwan. Kafilaashittino Aadi Minilikna Adgaa Kisharochina daggoochi giti ginoona taatittino gaaheeta, eb qeejja yawoon heexo archehe. Tunebaani noo iibbeeno Awaaraano Alemu Aaxxichon bari beeto taacho beeta baroochoona moocha immone. Goberaan gulli getteemmi no goba, goberaashittino deqqi'i. Gubbi Hayile Sillaase zebenona fitteraaroona. Akka fitteraarette, goberaashittino aata tiggiisheta fitteraarette. Kafechona. Akka fitteraarina ceegachone. Iqajji. Macco? Macco qajji. Ishiga eche beyon, echi hon, eche men, men ceego. Echeta bo busheno, barambaraashondi, bo goberaashittino deqqi'i, gobin, bo beemon ariiho. Geesheraano Kacichina, Geesheraan Ganamichonon geton. Ish. Geesheraan Ganami yiixiye faraasille birewoon, yiixiye faraasille birewoon, nootte birewoon, yiixiye faraasillooni, ichi Addis Ababa ammiya. Addis Ababa hammaa beete ittin taggiya. Amoch geesheraashettino. Ta uuche birewoo taachaalle. Taachi beeto, taana amittino baach. Kaci. Geeshshe Kaci. Geesheraan Kaci. Taana amittino. Baachani, yiixiye faraasillooch ta qaci wotteemmo shaahiyote. Booti tara, tookki tara. Areeno men yiixiye faraasillona boraammitte, bagoon ba keme'i. Jaanu gibbooch gashon. Jaanu gibbooch gasheta. ምንድን ነው? ከምን የወረደ ነው ይሄ? Illa gijjo agayootone. Illa gim gijjoono arii beeti. ግቢ ሚኒስቴር woyicho gijjo maanji ine bo giiji. Bago ba shokke shaashoomen giijiwa. Bekke amone buro. Ingeta. Buro baalabaato. አቤት ከፋ፣ አይ ከፋ፣ አይ ከፋ፣ አይ ከፋ፣ አይ ከፋ። ከፋን የመሰለ ሀገር የት አለ? እሰይ። 50,000 ብር ስጡ። በግ እናት እንዲገዛ እዛ ወስዶ። 50,000 ብር። Gub wotta icheta na. 50,000 ብር ብንዘያ። Aroon yechiqqi deqqich men gibbooch gashechi. Waa hona, ammi, Geesheraan Kaci, bo mikittilittinoon, bo anaamittinoon, miixi'i, tagge'i, geesheraashittinoon deqqi'i. Mikittil, no mag mikittile gajoo tune tone, okka geesheraasho deqqitone. Echi'i, hiniichuwa no mag mikittile gajoo tune, bo beetaala, ta boo kichachaane ta giyeto. Geesheraan Kacin kichachaan. Mikittilota, mikittilota tunota. Taach gijjoo beete ooge qaawo chammi, aachu morqiwa hone? Aachu morqiwa. Are bone ochi oogti morqiwa. Oogittino deqqi waa. Geesheraashittinoon geeshsha geddi. Hiniichuwa mikittilo bo tuno. Ta, bo kichacha ta giyeto. Ebine. Itto mona giyot. Na Yeeri na. Iyo maashino na chigi chigi. Yeeri, Yeeri gije. Yeeri na. Ibere yibbaato. Taach mikittilittino beshe. Ebin ta abbi besheto Fitira Taaddesena Isra'eelo chammitone bo afo biiyena. Ebareeno mikittile gajooni. Bi shuuno hakke, astadaadere ministeero xaafiche taach immiyoona. Ta bicho iche be getanta. Ta Geesheraan Kaci ta waan waa honeyo. Ish. Geesheraan Kacin kichichi bi giyeemmo bi baalabaatittinoon geeshsha biro yechitoye. Hiniich mikittile gajoon bi tune bee'i. Xaafichi bo afo biiyoona Israa'eelo tariyoona, Fitira Taaddese. Bo tara men shirte agenoon shuuno shokko, damoozaalloon. Illa taachi awuraajja astadaaderuwa immi. Astadaaderu ministeeruwa taachi woraqato. Men shaggiti woraqatoona gilibbaacoon taach shakki. Illa shuune boonani, shuune be damota damoozo oche boonani a'a. Shirte ageno shuunaa ta damoozo aalle. Damoozo aalle ta andi qajjita keyo, showoon duubiyo, showe qoce gondo, yibbaate tache qayo, oogeritoonan bi tune ma'a. Illa konich wottain geedam hizbo, gaawe hizbone, amo geddoti a'a. Illa andin ish mace kochetin abichiton, yeshiya a'a. Gaawucha a'a, beya a'a. Gub and Madhane Alamichi baare kexo tishe. Madhane Alamichi baare kexo gullelato. Wonna daacho sheekkuwa. Guttara gona kuxe'i. Kexo cotti. Kexo duube. Kexo duube ta andi shirti agene damoozo no muccet. Jaane yo boochalli imoni tani barambarasi immiton. Taba ukrona qajjet. Hala wata yeri sonan damo gaddot. Hala yeri son shuna bonan. Ya damoozo allon. Shuuna, gafo gudda, ergalam kecha, mera maqa, hizbon qollaqa, shirti agenoon maachi qacca. Xaqo, dambe tukke kinditon. Shirti agenoon maachi qacceon, keejji agenoon kexo giijjiyan. Ebina men kexo shuuniya, Madana Alamich. Ta xuretono mucca. Ta beemono mucca. Jaanu ichono qajja. Echa Madana Alamina and tama beeto. Taawge ende bicho geddi beeto Madana Alam. Madana Alam allo gaata xuretota muccetona. Qolla ma sila Maariyama ya. Ta bushishono taach kaachi. Ta shijji. Gaabe bushisho. Taan qaya, ta giyooni shiime be bushisho shijje'i. Yeeris galato geda. Taano yechi'i. Boon shiyo gaawe beemo be'i. Gaawe coomo coomi'i. Boon shiya ta beemo ebine. Xure taallon yagito taane. Madana Alam kexono shuunete. Desh dihiton tiijjite. Ebin maamire Solomoniyo, hizbo Yeeriyo arihe. Illa shuune, ta shuuneton ta getoch akkaach. Ebine awaara ashitte nooni. Yeeri taate taaton, hooget oogoon, Yeeri biichimba, Awaaraasho, Awaaraasho, Aaxi goberan goobi, deechara addeelli, guucharan gabiri, guucharan gabiri, nambini bono showo, waa hiniche wuxi itariyewan. Waa wuxi aara uuche ashon, keco keci. Ta ariibiya. Guuchara ane anin boon sichi buure ukkiro geta getti beeto. Ini guuchechina ochi. E wichi haute, iti gode bushogeto kibir zabanyi nona. Taatoch haute e chawge, ne nihooch Dugla guppa qiyaachine. Amoch kama, nete po wocha aqen, baatona. Hajje bushon. Baaton qapi guppi de ejichi. Dabbi, dabbi, dabbi. Ammi getana. Ammi, shaqeri beta aci betan. Shaqeri geta shig bedane acin. Abichi. Talloch. Ebarechi. Illa kecono keceton. Watone. Boton. Uchi. Kote. Bisho bimaya shaggi mageton. Bitra wan gabri. Bitra. Koyeu. Men ara uchi ashon. Hach wochi. Bino arocha, kemon arocha wuxi. Echi. Bwa. An bon shich buure ukkiro bituneto. Aucha kama hauta a. Benne. Geto. Ebi gode bisho. Taato ammi. Ish woro ya. Gode taato ammi taatoch waye woro. Abamona. Kone abin ne chandigetemo. Ta gode bisho. Konine ikkatimma gode bisho ne gettito. Iberone ibero. Baro ukkiraye bono ukkire beete geta. Buure ukkirone ini. Gide bi'icheto ebine shabatte gache sho. Dammin gidi. Anni Gorgisicho. Fitteran gabiri. Fitteran gabiri sono ne. Abba wuddini hin heno. Fitteran gabiri. Fitteran gabiri cho alla bo kexono, bo maaxono, muccetone, Addis Ababa. Addis Ababa. Illa ebo mirto betone. Gin do, fitteran gabiri bo ukkire goroch Kafechoch gafchi gichi tonton. Abo gichi amach. Inna. Parlami mo, parlamo ne ton. Boyena. Addeti. Ta annabi no ጓደኛው ነው። Ta addetu ana nam ta Addis Ababa ta mi gata ta qeyemo. Boma shagach. Ache abbi asho. Qidame ma ogishan bete qanon ache doso be. Minilik na calle yechinechi Jaanhoy makino. Aro gido beete addete. Aro Kafechon taggo taggito addeten. Iberoocha bi. Sameno qitiich qitiba. Aroo aree uroo beeto gaata kafecho taggo yibbaato. Tate. Daqqiraano boonu hichi Fitraari Gabirne aroo bee taggoo hini zufan chilootoochi gommoo bekkiito, amo aliito Fitraari Gabre muro ta waayitoochi no. Fitraari Gabre ana. Baree gizooto noona. Ikke atteree qaano. Atteree qaano naammati qaxaroon ya sharti geddi qanya, Raas Abbebe. Raas Abbebe Wolde Argay. Argay. Raas Masfini. Bi baaroo chammemmone. Qaxaroo shartee gedoote. Iyete. Ay. Inooshi tee yoone. Ande gaawena one. Inooshi tee duukishoona, doocoonoch agetire ittoshi amme. Ta Gabiri ittoshich doocoona duukishoonon giddi hammahote. Ishichi, ishichena bi yibbaateeto. Beete mangistoochen waayeto taane. Addeti yo taachi gettiton. Iqqi. Bi geta, men addeti gettiti mon. Fitraari Gabiri. Docoruchi. Shoko, amo, julle'i, men ashoon. Qaxaroo daachan, qaxaroo neexe yasho. Deqqiraano, ne kooni, ubba neexe. Deqqira, ta ona ta bich, hiniichee, shooho caana armamet. Arooba. Ish taggoocho. Ish taggooch. Ta bich, buno, buno caana araamma. Buno. Kun kun tagge wala arooba shi. Ish taggoocha mitno wala Kafe kun kun. Koonin ni ta xaa neech gettemmone mangare. Kafee echeto kon beete. Illa Kafee eche showo aalle geta aabich beeba. Ame kexo beeba, ame xaa'ooch beebato amo neexe. Ta showooch eti ambe geto bi irita ne baato baa yeshire eeye wane. Ittoshi baaree mara kayi. Ne baato baa yeshire'e geto montuni. Geta ta ta bich arooba ro ta goobo beeta. Shooho hiniichee bunoo caanaa araame. Yagine Jimma yagine de mi. Yagine de aroo ame, aroo. Aroocho. Shirtee agano. Daqqiraano beetona. Halla baalabbaato taane mono kexo illa no chamo beete. Ame xaa'oono beetoon noo wottemmeem. Showoo ittoshi caallooneemmone yicha, yichwa hamachon. Ministeree na'oche. Abeetu to giddi. Hamachon. Yaachich kechi cookko. Sharteech kechi cookko. Jaanhoy. Ooge ma ame sheeqaanoon. Jaanhoy. Miimoo bashiree diggisoo gedire. Coomo coomiyaane gizooto nega. Men hi tamaare bushoo manjaano. Hee yaane. Ebaaroo bedda hammi. Neexe'i qolle. Minilik nattin callahon. No guddo wossan bit. No, no hami giyeem xaa'ool. No hami heecheem xaa'ool. Minilikna ittin calla hoona. Eerinna ittin calla hoona. Noo amocham giye hoona. Noo amocham giye hoona. Illa ikkaatine taggeto, i haatine taggeto. Getti achalla. Ashoo wata akkabikooto, shirtee ageno kootetaasho. Awaaraano kafichoochi kiinoonaa qochoon. Konati tiroon bekkimmona yibbaate imichi mino shaahachone. Ebinaa ishi ibooti jiibeeto dabbimmoon shaahiye. And kafechoon ikkoochi giddiimmo beemmo gaata. And wonta gettetoomon kafechoon ikkoochi biin shiiqqeqqi giddiimmo beeto gaa wottiyaan hizboone yo. Halla, halla wottiyaan. Iberoocha Yeeriba, Yeeriba. Yeeribe gegeto. Ta and gondoo ta geda, gaaboo ta geda, ta kon amu aalle shotaan. Ta ikke uroo taan. Yaachi qitimmo sharta qitimmo uroo taan. Ta wotta ashi gijjoon ashimoon ta halleto challo qaawa ariyaan ta. Bi erette reewi bi geti gaata, bi erette reewiti gijjeen ariiho. Hino, hin bi reeween taane reeweto, erettaan ye Yeeribe gee. Taachine ta kisecheen geti reeke woge beyo. Wogiyaachee. Ishi gaa ne erette ta tamaammo mone ta irto. Ta giroo kechee. Ne erette ta tamaammi. Bi gijoo wochiyoon Yeeri be amaa taache. Ebin taatiiti Yeeri bega. Ebin oogiiti Yeeri be'a. Halla kafechoon mi ashoo. Halla kafechoon mi ashoo. Qorraaxe hizboo. Qorraaxe mullechoo. Qorraaxe yibbaatechoo. Biin sabasabi giddi tiqqimmo aalleta. Shaacaaci yoonani. Halla kafechoon mi gaawi ashoon. Qitoo giddaani ashoon. Aalloo giddaani ashoon. Wotta beemo bi qitoon. Qum nageroo gedaache getetonoon. Bi qitoon ariibe. Taatoo waane no wottemmoga. No konaatitti no, no echemmoga. No qiti gaamo beete. Ceena acooch giiqi waakke kimmimmi asho. Aakka illa bin getti. Ya'oon, aakka ashoona, ya'oon bekkiito aakka ashoona. Jeebboonan. Aakka asho, hammi bee, hammi bee, hammi bee, qoshaashee mixi amee danemmina, kimmiye, ya'oon iboommo, ya iboone. Akka ashoono bekkiti ya'oon amooch qajoone. Ii geta getteemmi ashoone, Kafecho. Ya'oon dojjito Kafechone. Ya'oon ariichito Kafechone. Kafechoomi de'e asho alla, Kafechoomi gaawe asho allo ana. And Yeeri sabasabiree, noon ikkocheemmi yibbaatoon deebiree, noon ikkochiba. Kafa godoona, gommoona, kaate keyaanoone. Godoona, gommoona, kaate daniyaanoone. Godoona, gommoonon gaawuchi bote. Qito asa woyeemmane. Xum qitichi qemo beetone. Wottiyane Kafechoon kiciimmone bi aalleto. And kiciyeemmi ashoon Yeeri no daniiree, no kiciree, no yibbaatoon tachiree, no beemoon tachiree. Bi geta Yeerina no beega gaawa getoon tiija aniye. Laa gobera asho, fittiraaro, qannama asho, tunebaani. Illa andani ebin no dana beeto, wonna mangisi yoo ba aallete. Ebi yibbaato, iberoocha, and yibbaate beeti yibbaato. Cinnecho, muddo cinneto. Muddo cinneto, gaaweto. Astadaadere na'o yibbaate bee yibbaato. Gaazeexoona bistariga. Yibbaatoona bi kayiga, maache yibbaata beeto, gommi yibbaato maache bi yibbaata beeto. Maache inkwan gommi yibbaatoon amoo bi yibbaata beeto. Dassi ton. Ene gommo allega mullo allo. Gommo allega aafo allo. Taato allega mullo allo. Ebine, ebini Yeeri tachiree, no yibbaata beeti yibbaatoon tachibe. And gaawe yibbaato yibbaate beete. No bushiishe na'o. No bushiishe na'o geto getto. Boono awraaja astadaadere na'oon. Kifle agere na'oon. No bushiishi waata beeto. Ta qanyi qanje dimo genje iniyeeta. Qanyi qanje dimo genje inani. Genje inani. Iberooni. Yeeri weega, Yeeri weega. Gaawe shalligoo. Andin gizo sitiite. Awaraano kiinooche ubbina digani baddimmo. Bo kishoochi giti taate gidoon tatoona gaachoyich gawaatete bo iti shuuneena ona. Iberoon kichoochi bo dabbiti yaweena o. Aafi ta jammari gandooche tiyo achi. Ta qajjetoon jaanu ichoon ta qajjetoon gette. Deshe, deshe woye. Miktile gaajetti nooni astaraadero shuuna, gondoon gaawicha, andi maamilo fissa immi ureeno, ibero gaawe asheeno, awuraajje beete kinete ukkireenon. Bo bi cereen kochi asho wuxi. Marmare sintooni eta getta waabet. Kochi uuxa uchi abaaloon kichin bo teta shoocho uchi abaalo kichin mi taa na tookki. Ucho tunaqqa meni mace kocha abiqe xaa'ooche. Bi kookkooche hordo geddaqqa hordoona bi kookkooche yango kichiyo. Yango kicha uchi asheena bekkiya abaalo to she bin beegot. Geta beegahon. Beegaqqa ma. No getta uro ichi godoochi bi cere hillo ammi shaggite. Hachi bi baateen tacha araamma. Bi baateen no tachi ok godeexi dengeen. Denge tacha ara. Ba tachi baateen ok baateen tata. Gawaya. Illa andini ino, ini yango bi ko keexona. Bi ko keexona. Bi ko keexona. Ok ne tukooch ne geddetona. Gutto ko tatete. Iberoocha Yeerichin ne gete. Alla manjabe, manjabe dakkama. Ne xoona ta gochito maataanta. Manja, manja ba. Ta koyi gaamo beetana. Ay. Ne koyaanoon getta. Ne kochetooga kochete get. Ne koyaano gaato, koyaantane gettani. Aafi ne manjetoon and hini tiijire getta yene. Ebi tuniyaane yibbaatoone. Getto. Ta geta. Ay. Ta manja irtiya aane. Ta ne kochito. Wotta bi kochitoon qajjacha. Bi ginoon de wote. Bi ginoon de wa, giijano geta. Alla kirippiya ata tookka giihan maace. Bi kochito. Hinna ne ne kocheto. Hinna toon bare beetan ta kochete. Eke de, de'ewa. Are hamma okki shaawushen. Ya adana. Danetin toone danet. Ne kocheto ibero toone ibero ne kochet. Manjabe dakkama. Beemo taarita. Allo wuxichi alle ya. Wodero woye ta qetto gedere qite ya. Ebichen ta kocheto, taane kocheto. Ye. Ye begeta. Akka kochene ne shiito uxibe. Ne andi ibero kichito. Bo maceeni. Wonna bo manjoona manje qaawonoon. Hizboona miixiye hani. Neeni yechaqqa cuchiya chemataane. Yeeribe iberoon yeta shuunammo. Yeeriba, Yeeriba, ta geddi beeti Yeeribe. Iberoon anta shuunammo. Booch gijoone manjibe. Ne qoce getire. Ta wossanemmo alloone. Yo. De ay yitti, yitti biya. Aroon ikke marmaroone ya. Guttinne marmarooni. Geendo gaajita shooni. Geendo gaajita shooni. Aaco gufi boteyo. Du'achaane, du'oone ukkirtine tommo beexirto. Ooge du'o oogerto. Aaco gufi ide yete. Bi kookkoochi aaco guciyo. Guchi acha yi ekuunooni. Yobe gida. Yobe da. Yi ekuuno yobe mana. Yiich shaano bi maato ga shaano keche. Meeno bi maato ga meeno ebiche keche. Gin eeyo maatu royicho dakko keche. Safafo biche dane. Aroon dee waqa qoggedano. Cici, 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 cici. Gondet mooyon gaawucha shiima. Hizbo no gallata no. Amo ichi shandandi. Gufe acho guche beeto. Yi ekuuro na bi ane beeto. Iba amo ichi. Abchi no agayo allaba. Shobocha. Abcha gondo allaba. Gondoona abchi kichibon. Miixe be mana koto miixe. Axaaxo yibbaate. Ebicha yaa alla masaaroona bin fatta shibone. Ya ani no. Afoona shuuneto. Ibere kicho. Ibero alla gaata afwal. Ibero alla ga mulwal. Busho shije wodache. Asho shije wodache. Nibreto alle. Beemo alle. Baaro tawayachi alla. Baaro Biicho Gorgisicho Gabrielicho taachotte baani. Ixaano reqqi echi beto ton. Gijjo reqqi betoto, baaro. Akka gijjo baaro reqqe. Iberoo keye, iberoo tunaba, iberoo nalleebe getonane. Fitira Taaddesi imiyoone tayi toroon. Fitira Taaddesi Wolde Mikaale. Israa'eelooti aafo bi yamaane noon. Areeno. Areenon immitino. Immi iwa shirti ageeno shuuna, damozo taachaalite. Ya shuuno qajjo. Qajja, wondi wondi Haile Sillaase aabchi ittin balabbaato ceegiyone. Aabchi taan balambarasi boggetenen ta ceekkiyache boshi goona. Ta waraashona beeye ya, bun Jaanu ichon qajjete. Balambaraaso imenane qajja awara hitto do. Are mun gafchi baate. Wondi shaashira goberano, goberash ton qajji fitawrano ceekone. Ittoche, ege mun gafchi baate. Illa mun gafcho lo biya. Ime yedo mayo. Jaanu imiton qajjete. Ta waraasho taane. Abchi itta balambaraaso taachi miyo. Girazmach ittino me, qanyazmach ittino taachi machon. Qajjete. Ya, ashoona gijjo kichi boone. Bo shaba, shabenasi. Ikke gatto, ta ikke gatto imme, kichawote. Taashi godu bitino cakkata, ta ikke gatto itto shi godo imme, bajet. Bo lidetooch. Bo lidetooch. Ibero. Ebi, ebi, ebi. Ta waraasho taane. Girazmacho deqqi shappiyoote. Tamano iqita. Tani ho ammi maaco zammati iqita. Itito tune ebi waata. Amo ichi nooch bo booyena. Ya, qajja. Bocha igon qajja. Gobera no chowote. Gobera no are ta fitawraare yone. Fitiraare. Gobera ngulliyo. Fitiraare, wa fitiraare achite. Fitiraare achite. Itti fitiraare mo? Boonga keyire, arooch beeye tiga tiga. Okkiniich goba boon, ani okkini showo boon hibbete. Bander. Ebarooch giichi, noo showoon dufichi fitiraare bite. Akka fitiraare teete. Gobera ngulli geto ittichaata giishetana. Hizbo. Gobera ashitno atano giishetana. Gobera ashitino ata giishetana. Noochon cekebona. Noochon cekebona ne, bajet. Hizbo, hizbo qallaalo tono. Hizbo, hizbo bini tiqqemmo beegaata. Hizbo, migaabe hizbo alle. Halla gishiyoona Kafi hizboo qitoo giddaano. And aaco, aaco aakkoon waakkiyaane. Uuro timirto tamaaraache gette geton. Aacon, aabichi aaco kimaano wotte? Amo wotten? Wottet am aaco taa maayemmone? Ne nihoon aaco maama, ne aaco tamaariyaanoon. Aaco hach waache ne koyemmo. Aaco kimi koyaachemmone. Aaco kimi wuxaachemmone. Bachi ebinona. Ebinona wosamm hizbo beeti shooch noona. Hizbo, hizbo ni, halla Kafe hizbo, mi hizbo amooche alla dane. Ibere moocha, ibere moocha, ibere moocha. Yerbi ariiba. Yerbi ariiba. Andi ashoochi cha ta ikketin geddi beeti, yerbi ariiba. Halla Kafe hizbo, mi gaawe hizbo. Yerbi galleteba. Ta galleta akkach. Fitraashi Shifarina, fitaari Worqaalamna, awuraajje gajeno. Hin gedaami beshiyaache. Shaashe bunoon, aabbe bunoon, aache bunoon, maceto moggeddi'i deewaane uuro gedaamin beshiyaache, awuraajje gajenoona. Ebaroonane, hammi gawaatto showooch, coc beddaaha, coc ayi beeti xaa'oo beete. Cooce aggaarooch. Aggaarooch hammi bi becheeto ebinone. Awuraajje gajeno, mangiste showoone, taateen galli showoon, taateen ciinni showoon, okke deqqiyoona. Okke ni maankiri, maankiri bunoon deqqiqqi, hini tuniyaache getteemmo kone, arooba. Awuraajje gajenoch. Fitraaroqqi ishiyoona fitraaroq daammit, bo makiinoona caaniqqi diqqitariyoona daamme arooch bechiyoona. Fitraari Shifari immino hin kiciraan bushina taggemmino, kiciraan bushin taggemmino. 50 alaqo Kabbadi immo. Ebi koote tagettaa biti gayeer taacha. 50 alaqo Kabbadi immo. Bi showandini beete. Bonga beete. Aroochi niho, aroochi niho. Aroochi niho 50 alaqo Kabbadi hammi coc bunoon fitraa Shifari. Awaashoche, ish gedaame hammit bunoon coca bechiita. Buno arooch beete geta gette beeto. Xaqlaay indaraaso ebi moon ariihe. Xaqlaay indaraaso ebi moon hammi bune bechiyoon ariihe. Ebi kooto gaata bi beeta geton abo. Buno bechiyo arooch. Coc bi hammi bune bechiyo. Maankiri hammito, Bude hammito buno arooch hammi beche. Ne buno aafeto. Ebino bi shoone aroo bi ariihe. Illa bini ibere mooyo kootona shaddiyaat. Buntukki immi showo nooma gubinani buntukki. Buno buntukki. Buno buntukki maankiri. Buntukki ambishigo. Buno amoochene, buno tukke shimaajjene bi waato buntukkine. Kafecho geto. Ebini buntukki. Echi phaqqi beeti gino yechiyamme aaco gi bi wuxi beeto, qiti beeto, taato ane shillimaato danemmoch. Ebi awaaraashooche beete. Geesheraashooche beete. Geesheraan kaciyaa meenon. Geesheraan kacini, bixirano atirisi. Eboshi ubbeena'o. Aabichine boono oogeto? Katameraan shaawoni. Shakkiiti busho. Shaacaach maamo. Aabichine bo oogeto? Ginoon hini cheti tiiji, maace zamachooch hammitino boona. Ee, taato taatoon taati beeto hizboona. Shallame beeto hizboona. Ebich awaaraasho geto. Illa awaaji getone. Ya ani tawoon digetteto. Awaara itte daggoochi tashemmetoochina maadooch hammi'i kashoona wote shino daggoochi awaara no atti kesun shaayoone. Beeto. Kone, kone, Kafi ginoon yaabi dammito arooba? Wotteto kone? Iti etina kone, kone? Ishi. Katameraano ginoon tiiji. Ni heeno qajjano. Immona amma oote ano sheexo bokkite amayen. Oogoochu gondo, ororoochu gondo, hamma hote getite. Magechemmochu gondo. Icha gette turoochune biin qoppichi. Ara gutta wuraafoon tiiji, hammi gino koyitino katameraano. Ebi and arooche koni beete, Addis Ababa, Shasharan Zawdu beetone. Shasharan Zawdu beetone. Mulloo beete. Israa'elooch hammitone. Israa'elooch bo hamiyoo ba. Dammi maamir taamir manoo. Ani tookkii daammito, Israa'elooch daammito, bini ooge ashootone, geeneech, dakkamichi ni, Israa'elooch bo tarito. Nugusine? Nugusine daammito. Bo hammichinanee, ishi ta manoo, Ginoo ko ye'i. Gine xaa'ocha, aroocha qitii echete. Waldem Kalat. Waldem Kalat, ta manoo. Maacooch hammite? Maacoo, Maacoo ko ye'i. Arooche bo echete. Ebi qitit qaanoona qidaamee qaanoon. Diloonoo bi ne bituneto. Qidaamee qaanoona. Geta, Awaaraa no atti Wolde Mikael attin tookki yechin bomme. Ane, gutte inaanee. Shiritti ashoonee aalla bo hammito aro. Shiritte beetesebo bo kexoochee hammito. Nihoon bushoonaa manoo ko, hoowan bee hoon. Amooche no meyemmo. Gooyo gooyi e dafara firee kechi Maacoo beeshe no. Maache anaamo. Shiritte beetesebo tookkii inni bi zammatito. And ta waayitoochena, ta shemmetoocheno. Arooba Addis Ababa hammii doyitina'o, Maacooch hammii qititina'ochi bushiishena'one. Kashoona wottetina'o Awaaraa no attina, ta shemmetoochena, Kaferaa no garayina, Kaferaa no Machulli na shaahiya. Kaferaa Machulli. Xalleraa Olole. Kaferaa Machulli. Xalleraa Olole. Hammi wotte waatina'o, boon shena. Kaferan gare yuti. Kaferan gareyi. Gareyi gaawi. Bo nihinihee noonoon aadi. Taroo, taroon getaa waayat. Gareyi gaawi. Ebi itto. Abekke doyote? Itto doyito abichi? Tawo. Ini gedaaman. Ane andaroon toon aalla ta getta bee. And gaawa waa taane, ciinna waa bee taane. Ini yecha beeti yibbaate echa yoo. Tumoo and televizhiinoocha amoochate ciinnaa bee ta waayaa beetoochana. Ebareen dammi, dammi, dammi hollii gaata. Ebaree hollii gaata, no beemo gaawemmone. Yechete gaawete. Andi bi gaawe waa beeto. Gennoo getti beeggetoon waayaa beeto. Doonoo getti beeggetoon waayaa beeto. Shokke Kafina gette, noonoo tuushiboon gette shotaane, Kafin toonoone, Kafin shixxaawote getuwan, Kafin Amarina getta e geto toonoone. Gette ba Amarina. Amarina gette itee gaazeexo bi kecheem. Kafina gette ike ache. Ebin, boono yammaris moon, boono holli yammooch. Yeeri boon shina tookkitu naba. Wotta bi axaaxe moono tiyaachete. And boono tach inne mochen. Gaabe moona boon ti beet. Ebtimoon Yeeri taa'o bechibanooch. Yeeri bechiba. Kafa, Kafa ikkittine aallo ani, halla Kafechoommi gaawu aalla, keejja uddaan ta gettaa beeto. Hayimaanooton quye. Dingilloo qooxxii wonna no nihoo, no nihinaa nihoo. Dingilloo qooxxii qitito beete. Taatoo, taatoo, gedaamini, yari gorigetiyee, yari gorigetiree gedaamen. Yari gorigetiree. Goribone, 12 biraafo. Kicii. Xaaxeena echa xaa. Yari gorigeto amagetone. No yaroon no tuushiyone. Abicha taatee note, no taatee note. Yeeri maggee waatitti. Yeeri taatii ta taateetitti. Noon yari gorigetire, goroo goribooteettimo. Gaawe niho shiiti busho. Gaawe yibbaato, bishi yibbaate gaata. Bi mulloo wodiye ye lo kabecha tochi. Na, ebine, ebi womishoo noone Yeeri. De'oon booshi shalliba, diggoon booshi shalliba. No beemoon Yeeri gaawuchiba, no qoomoon Yeeri gaawuchiba. Itto shitaa echee tocho Yeerimba ko. Yeerimba, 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 Yeerimba. 12 woraabooch oogiyanaashi aro aalloona. Gaara Manjiyoommi gaawe girechooch gaawe uro. Gaawe ba, gaawe aalla mogeto Gaara Manjina. Iberoocha. Ebichi aro and aallee ciichii. Bi xaa'oo aallee ciichii. Beeto beete, bi beeto beete. Addis Ababa bi beeto gaato, Yeer arii. Kafa bi beeto gaato, Yeer arii. Boono beetesebooche gaaweto beete. Gaara Manjimmi ureeno, gaawe ureeno. Iba. Kafinoo no yibbaatoo na urottehe. Amoyich ittoshi wottee wocci beeto. Iya no kaareeti gizoo beete. Ebaroo ba shiiqqeta cinnemmi. Ashi yaroo noa, Kafecho noa, no gaawe ashi bushoo, ashi yaroo noa, noon tiqqemmo aalle. Ashooche ashi bushoo tiqqemmo aalle. Tiqqemmo bi qajii beeto amone, sabasabim asho aalle tana. Digette tan wondi, gobera asho, shaashara biddo dochi shaashara no, shaawe shaashara no, ufaachi. Eboshi illa baalabbaatena'on. Shaashin deqqitena'on. Andin baaroo kote xaa'e. Hin andi makiino safariyaa bee xaa'e. Tan hin kechi xaa'e. Kabbade arooba wuyiite kibebo geta awaara, ciiri biyacha wuyiite kibebo kotat. Hindi ta, tan hin xaa'ene. Iyo. Kabbade andi ana beete Jimma mareeti yizooto. Hinin aabche aayto deqqet. Illa Kafecho arihaane nekketi neenne. Kafecho baata tuushi. Keejje miixoona aroocha bikkek miixi. Hini boono bo kechi xaa'ene. Shaashara noochi kechi xaa'ene. Awaara, goberan goobichi kechi xaa'ene. Keejje miixoona aroocha miixiya. Ebitoone. Miixo. Miixo getolla bitoon, yibbaatoo getolla bitoon. Kootu aakka ta getta beetooch, kootu amo aallene getta. Ya taito, aroo nafxenye bushoona. Kabbade. Andi Jimma beete. Illa beqiti toogato boodi toogato beega. Wonna sagaari, taani Yeerich getote, ta ittooch gondeto taane, taan maaribote, taane Yeerich maariyo. Arooba taach gondeto Yeeri anne gondeto. Taach, taan taach gondeto Yeeri anne ata taach gondete. Ne ata taan shixxite. Taach shixxito Yeeri ada arooba. Ashoon ich, aalli ciichacha ne shaasha, ano, xallooch, ne aabbi baalabbaatoo bi tunoon. Ta aakka gettetote, getti bedaache. Ne aacha qa baalabbaatoo ciiri beeya. Noon ne geta. Aakka baalabbaatoo cibeyinne. Baalabbaatoo ciito noo ayikki beeta aakka cibeyinne. Ne ochi baalabbaatoo bushoo toneene. Ne aabbi ikkato neena. Gettaata. Gettaata, no, gettaata ne, gettaata ne mangeere qoye. Ta aakka ta getten, aakka beeto cibeyinne. Ya, ta getteti gizo beete. Ebicha anda Yeeri ta ittoshich toocho, Yeeri diggoon ittoshich imba, salaamoon imba. Illa gaetaan ufiyaanoon. Gaetono Yeeri ittoshina noona kaachiba. Ittoshiyo andi Yeeri ta waayaa beetoocha, televizhiinoocha, ta ciinnaa beetoocha. Andi gaawe, gaawe waa beete asho. Aafi mooyo qaawe beete. Aafi mooyo shallige beete. Ebin ittoshin ta qollemmo. Illa gubbi wottaayon. Wotta Kafi noonooni, Kafi noonooni no yibbaati beeto Yeerina. Asho toonoon. Kafechoon, no nihoo Kafechoon, no nihoo, nihoo Kafechoon, no yaroo Kafechoon. Eboshin yibbaati beeto, Yeerina, Yeeri salaamoon ittoshicho imire, taacho imire. Diggoon ittoshich imire. Noon ikkook kicire, no yibbaatoon ikkook kicire, no heeyon ikkook kicire, no maamon ikkook kicire. No yibbaatem yibbaatoon qulle yeshire. Bi geta ittoshi beeggemmo waayemmon tunaba. Giisheton Yeer oogiba, gireton Yeer gaanniba. Qititina kashoon Yeer maariba. Qitooni hoobeechon, hini hoobeechone. Qitooch shataane ashi yaroonone. Getonati ijja'aane Yeer ittoshich imba. Ooget Kafi televizhiine pirogiraame dabbachina'ot. Awaara noo Alemu Aaxxi eenona shuunee yagoon Kafi mikkirekichi shuunee qoodoon beqqimmona. Awaara ashittine toommooch ibbo tune aano giddet yagoo tookkayto dabbitoon shaahiye. Daakke eenoo noo ibbenooch qaataabe bare qannawona noon bare aabo dani beegetona bare abeetoon diggebot irgoo tunaba.